Dokta boi, dokta boi, givim mi marasin. Dokta boi, dokta boi, givim mi marasin. Pikinini pekpek wara. Pikinini lo PNG lainim mi dispela sinsin lo Tok Pisin. Nau bai mi tanim tok dispela sinsin i go long tok ples bilong Japan. 医者の少年、医者の少年、薬をください。医者の少年、医者の少年、薬をください。子供が下痢です。 Oke, nau lainim vocabulary lo sinsin. 医者 em i dokta. 少年 em i boi. So, 医者の少年 em mining olsem dokta boi. Mi save, dokta boi em i olsem male dokta. Tasol nau mi tanim tok tasol ya. 薬 em i marasin. ください em mining olsem please or give me something. So, 薬をください em mining olsem please give me marasin. 子供 em i pikinini. 下痢 em i pekpek wara. So, 子供が下痢です em i sentens olsem pikinini em pekpek wara ya. Yu klia nau a? Yumi lainim tok ples bilong Japan.